90,999 कौआ है कुल। हैं? एकदम गिना चुना है हो। गिना चुना है? तब। जान बची तो लाखों पाए। हैं? लौट के बुद्धू घर को आए। अरे अच्छा, दादा रे। बड़कऊ। दादा। बड़कऊ का भा? का बा हो? गोड़ वोड़। अच्छा, लंगड़ कैसे होइ गयो हो? अरे मोरी माई हो। हाँ? अरे भवा का, वका तो बताओ। हाँ, सुनो। चली, बड़ा देर होइ गवा। हाँ, तेरे की जल्दबाजी में हो भूल गन। अरे बड़कऊ हो, ओ बड़कऊ। अरे सुनो। का भैया? भैया। का भाई? अरे यार, एका कुर्सी अंदर कइ लो, घाम है यार, नहीं तो अब्बे चिटिक जाई, एकदम खराब हो जाई। हमें देर होत है यार, हम जाइत है। सुनो हो बड़कऊ। हाँ? ऐसा है यार, गन्नवा गोड़ लेव भैया, नहीं तो खराब होइ जाई ना। सबके गोड़ि गवा है, हमरे तहार रहि गवा है। तो ते ओका देख लेव भैया, हैं? ठीक, ठीक। जल्दी से काम है, थोड़ा बहुत देर तनिक होता है। घर में धरो यार। का बताई, कितना जिम्मेदारी है, का का समझाई? ये समझे नहीं पावत है। उनहू बलाव ढेलई के यहाँ कह दो, चलाए भैया गन्नवा गोड़े। का करत हैं, घर में पिलियान बैठा हैं। अरे निकरो भैया घर में की हो। चलो हो, चलो हो। अरे तू एक बाजी घर मा घुस जात हो, फिर घुसे रहत हो, बाहरे ना निकरे के कोशिश करत हो, पकड़ो। ऐसा है लोग चलता है, जनता है हो। लोग चलत है। का हो बड़कऊ? हाँ भैया। एक बात कहे, बुरा ना मानियो। बोलो। जैसे हम छोट हन, हाँ। तो हमार इज्जत ना करें, तो कौनो बात नहीं है। हाँ। लेकिन तुहू बोलो हो, कौनो अकेला हन। ना, ना, बात तो सही कहत हौ भैया। हैं? हाँ। लेकिन तू बड़ा हो, तहार तो तनिक तुनिक इज्जत करही के चाही। बिल्कुल करे के चाही। हैं? बताओ, कौनो काम हमें न काढ़, हमें तो कौनो बात है। हैं? तू बड़ा बड़कवा हो, तुहका तो, हे बड़कऊ ई कै ले हो, हे बड़कऊ वो कै ले हो। अब बताओ, अब सबेरन बात लइ लेव, कुर्सी घाम में पड़ा रहा, मान लीन देखेव रहा, तो कौन अतना बड़ा अधिकारी खिया जात हो, जौन तोहार काम बिगड़ जाई। कुर्सी उठाए के अंदर तू ही धइ देते तो का कटि जाते हो, लेकिन तुरंते काम रहे हो। अरे ओ बड़कउआ, कहाँ है रे? एका कुर्सी अंदर कइ दे। अब ई कौन बात भवा? हैं? सही बात कहत हौ ढेलई भैया। उनका कहूँ कम दिमाग बुद्धि है तोहरे। सही बात कहत हौ ढेलई भैया, हमरे भाई तो हुए। हाँ। अब बाऊ जेतना दिमगवा बुद्धिया उनके है, ओसे हमरे ज्यादा है। वही ते कम थोड़े है। वही कहित है, कहूँ उनसे तू कम पढ़ा लिखा हो, कि कहूँ उनसे कम बुद्धिमान हो। सुबेरे सेंट मार कुर्ता झार के अउर चल देहैं खाए पी के बढ़िया नाश्ता कइ के, अब ओकरे बाद में संझा के फिर अइहैं रात के 10 बजे, सेंट मार नाश्ता कइ के फिर सोइ जइहैं। सही बात कहत हौ भैया। हैं? लेकिन का करी, अब उहइ आपन नेतागिरी वाला काम पकड़े हैं। लेव, बना हो मजूर, अपने बूते बना हो। कहूँ तू नाहीं पढ़े लिखे हो कि कुछ नेतागिरी ना कइ पइबो। और का? तू नहीं नेतागिरी कइ पइहै, लेकिन कभौ अपने मुँह से जब ई बात कहे हुए कि भाई तू काहे चल देत हो तैयार होइ के, चलो तू गन्ना गोड़ो, काल से हम नेतागिरी करे जाबे। बिल्कुल सही बात है। हैं? बिल्कुल भाई, हाँ। हियाँ दिन भर रात भर खेते में मरा जात है, संझक न खाना ठीक से मिले, न सबेरे ठीक से खाना मिले, अउर तू बढ़िया सबेरे झारेव, पैंट बूट जूता मोजा सूथन चढ़ायो अउर चल दिहो। अब एकरे बाद में हुकुम चलाइबो बड़ा भाई के ऊपर, हैं? बात तो एकदम सही कहो भैया, हाँ। गलत कहित है? हैं? कब तक ई बर्दाश्त होई, बताओ? ओ देखो, आजो बहुत देर होइ गवा। अरे बड़कऊ, का भा, गन्नवा गोड़ि गा रहा हो? हाँ, हाँ, गोड़ गवा गन्नवा। अच्छा, ठीक है, तो गन्ना गोड़ि गा है, अब घर दुआर देखियो, और हम चलित है नेताजी के यहाँ, बहुत देर होत है, ठीक है? का बताई, बड़ा देर होइ गा, तनी घरे कत्ती। घराओ, घराओ, चलेन नेता साहेब, बोलो। अरे किशोरी, हियाँ आओ, हियाँ। का है बड़कऊ? का बात है? अरे हियाँ आवो तो। का हो? मने हमरन का नौकर ओकर समझे हो आपन? हाँ, नौकर? हाँ। अरे बड़कऊ, का कहत हौ, हम नौकर काहे समझबै हो? अरे सही तो, बिल्कुल सही बात कहत है, नौकर तो समझन हो। जब होत है तब आडर लगाए हो, बड़कऊ ई देखो, बड़कऊ ऊ करो, बड़कऊ ई करो, बड़कऊ तुसे कम जानकार हैं का? हाँ? अरे बड़कऊ, बताओ, का कहा? बताओ। अरे मने ये का कहत हौ ढेलई, का कहत हौ यार? ढेलई सही कहत हैं। हाँ। जवन कहिन सब कुछ ढेलई सही कहिन, मने हमरे नौकर होई, तोहसे कम जानकार हन। फट से सुबेरे सोए के उठत हो, नहात हो, धोवत हो, मंजन करत हो, चल देत हो नेताजी के यहाँ। हमरे मने उल्लू लागित है, बेवकूफ लागित है तुहैं। अरे बड़कऊ, साफ बात बताओ, हमें बहुत देर होत है। ऐसा काहे भैया कि तू जाओ नेता के यहाँ सलाह दिए और हम तीनों चली गन्ना गोड़इ? अरे बड़कऊ, का कहत हो? तोरे दिमाग में कौनो भर देहे है कि ये सब टहरत घूमत है। ऐसा कुछ नहीं है भैया, जेकरे जवन चीज के बुद्धि है वही काम तो करी। अब तोहरे कम बुद्धि है तो तू खेती किसानी करत हो, हमरे ज्यादा बुद्धि है तो हम नेताजी का सलाह दीत है। अरे बड़कऊ, अरे हे देखो, मुँहै पा बुराई, मने बतावत है बड़कऊ तोहरे कम बुद्धि है। कहो। अब लियो, अब लियो। मने हमरे कम बुद्धि काहे है भइया? हाँ? तुमसे बड़ा हम, तोहार बड़ा बड़कवा हुई, जो तोहरे यतना बुद्धि रही तो हमरे यतना बुद्धि रही। हाँ, बड़का सलाहकार बना घूमत हौ। अरे गाँव मा जितना जन का सलाह लिएक होत है, सब हमसे सलाह लेत है हो। हाँ। चाहे नौटंकी नाच लावेक होय, चाहे भैंस खरीदेक होय। अबहीं देखो, पंडित काका कहियाँ धोती खरीदेक रहा एक ठू, जौन बिना हमसे देखाए खरीदिन नाहीं है, अउर तू बड़का सलाहकार बना घूमत हौ। अरे बड़कऊ, तोहरे मान नाहीं है जौन हम करित है, बात का समझो। अरे जौन तोहरे मान है, उ हमरे मान है। या पकड़ो कुदार अउर चलो जाओ गन्ना गोड़े। अब आज से हम जाइत है नेताजी के लगे सलाह दिए। हाँ, बहुत सही कहो। अतना दिन चाटुकारिता करयो, कुछो कइ नाहीं पायो हाथे। अउ बड़कऊ होते ना अबलेक, तो अबलेक पता नहीं का नेताजी के दहिना अंग हो जाते, चाहे नेताजी के कुर्सी इनके हाथे मा। और का, अउर बिल्कुल। तू खाली लेफ्ट राइट मारेव, नेताजी के चाय ढोए, उनके जूता पॉलिश करेव। हाँ। अब चलो बैठो, तू गन्ना गोड़ो अउर बड़कऊ जाए द्यो। हाँ ढेलई, तू सही कहत हौ। हाँ। जौ हम होइत इनके जगह पे हियाँ। तब? तब तक नेताजी हमरे नीचे रहते हो। बिल्कुल, बिल्कुल, सही कहत हौ। और का? अब देर ना करो बड़कऊ, जाओ, तैयार होइके निकलो फटाक से। जाओ। हाँ, मतलब ठीक गन्ना है। तू लोग नाहीं गोड़े रहे हो? आय? गन्ना? अच्छा, गन्ना काहे नाहीं गोड़े रहन? जौन होए पाई जाओ बड़कऊ, जाओ, जाओ तू। बड़कऊ, तू ताकत का हो? ठीक है, जाओ और का। चलो हो, चलो गन्ने गोड़े। देखित है ये का कइ लेत हैं, पता तो सब है हमें। आओ, बहुत हल्का में लेत हैं ना। बहुत देर होइगा कल्लू, आए नाहीं किशोरी, का बात है? अरे नेताजी, काहे नाजायज परेशान होत हो? आराम से नहीं बैठो, जीता वैसे हो 1 लाख वोटे से। जब से पर्चा दाखिला भवा है तब से वही गुणा भाग तो लगाइत है। हो, फिर भी सब कुछ सही है तार कल्लू, हाँ। लेकिन बिना विचार विमर्श के, कुछ गहन अध्ययन के कुछ काम ना करे के चाही। किशोरी होते, कुछ सलाह कीन जात, फिर निकला जात क्षेत्र मा। अब वह होते नहीं हैं, का जाने कहाँ अतना देर लगाए हैं आज। बताओ, अतना जरूरी काम है, चुनाव मा ही ना मिलिहैं तो कब मिलिहैं? वह कहाँ फंसा पड़ा है? तो हो गया, हमें सलाहकार बदले के पड़े। अरे। नेताजी नमस्कार। नमस्कार, नमस्कार। के भइया? अरे, किशोरी लाल के बड़ा भाई होई हम। अच्छा, अच्छा। हाँ, गजोधर हुए। अच्छा, बड़े भइया। हाँ, ये पहिले हमार गन्ना गोड़िन हीं, 4 बीघा। हैं? हाँ। अच्छा, अच्छा, अरे, शांत रहो, ये सब थोड़े कहा जात है। अच्छा, चलो, कौनो बात नहीं। अच्छा, अच्छा, कोई बात नहीं। किशोरी कहाँ है भइया? अब किशोरी आज से गोड़िहैं गन्ना नेताजी। और आपके सलाहकार अब होइगा हन हम। ये बताओ भइया, कि आपका सलाहकार के नियुक्त कीन? हम अपने आप नियुक्त होइ गया हम। अरे, अपने आप? मने नेताजी के कोई जानकारी ना, अपने भोजन सब करे, तब नेताजी बैठा का करे लिया हैं भइया? अब देखो भाई नेताजी, वह हमसे छोट भाई हैं, तो उनके थोड़े बुद्धि है, और हम उनसे बड़ा, उनके बड़ा भाई होई, तो हमरे उनसे ज्यादा बुद्धि ना रही? अच्छा, अच्छा। मतलब आप ज्यादा बुद्धिमान हो, इसलिए अपने आप पे सलाहकार नियुक्त होइ गयो और आइ गयो तुरंते सलाह दे। बिल्कुल, बिल्कुल, बोला जाए, का सलाह देक है? कल्लू? हाँ नेताजी। का कीन जाए महन? अब हमरे बस के तो कुछ है नहीं नेताजी, कौनो आपन पुराना दिमाग लगाओ, तब भाई पता चल पाई कितना बुद्धिमान है। ठीक है। हाँ। ठीक है बड़े भइया, बड़ा अच्छा लगा, आप जौन सलाहकार अपने आप नियुक्त होइ गयो और आपन बुद्धिमानी के परिचय दिहो है। भाई, ज्यादा बुद्धिमान हो, हमें ज्यादा बुद्धिमान के आवश्यकता भी रहा। आप आइ गयो, बहुत बढ़िया है। अब वो ऐसा है कि एक ठो मैटर फंस गया है। हैं? कौन मैटर? बतावा जाए। बहुत बुरा फंस गया। अब किशोरी होते तो उनसे सलाह लेते न, तो किशोरी छोटी बुद्धि रहे, हो सकत है बताए भी ना पाते। आप तो तुरंते बताए देबो। बिल्कुल बताए देबे। ऐसा है, हमरे सुपुत्र काल गे रहा जंगल, तो हुवाँ उनका एक ठो हिरन देखान। तो हिरन देखान, तो वह एक गोली चलाइन, और गोली चलाइन तो कान मा भी लाग और पैर मा भी लाग, और हिरन घायल होइ गए दुइ जगह। एक गोली से दुइ जगह घायल एक साथन। अब हमरे ई बात समझ मा नहीं आवत है काल से कि एक गोली से कान और पैर दुनों साथन कैसे घायल होइ गया। कुछ सलाह दीन जाए महन। हे नेताजी, तो बहुत आसान सवाल पूछ लिहो। का भा होई? हाँ, जान गेन नेताजी। अरे, अतना आसान सवाल का करे हमसे पूछ लिहो? मने तुरंत लेव, उत्तर लेव एकर। अब देखो, लड़िका गोली चलाइस बंदूक से, धड़ाम से गोली चला, और गोली सेव, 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 सेव जात है। काने में लगा हिरन के, सट से पार, आगे पड़ गा पेड़, पेड़े में लग के फिर वापस आइके हिरन के गोड़े में लग गए। लेओ, एक गोली से दुइ निशाना होइ गए। हाँ, लेकिन हम ई नाहीं समझ पावा, ई तो दिमाग लगाएन ना। पेड़वा में गोलिया लागी तो पेड़वा में घुस जाई ना? हाँ, हाँ, नेताजी सही कहा, तो बहुत पिक्चर में हम देखा है। तो तुरंते घुस जात है पेड़न में। तो पेड़ से बाहर अइबे ना करी। हाँ। अब पेड़वा झुरान होए नेताजी, तब? तो वही नहीं, बात जाई तब बताओ। तब भी पेड़ भाई कमजोर होत है, गोली तो तुरंते घुस जाई। हाँ। ऐसी है न का? अब नेताजी, का जाने अगवा पाथर रहा होए, वोसे टकरा के वापस आइ गए होए। पाथर कहाँ धरा रहा हुआँ जंगलवा में, यहाँ पेड़े पेड़ लगा है, सब झाली। और पथरम लागी तो नेताजी यहर गोली बाहर तुरंत जाई कि नीचे सीधे गिर जाई। गोड़वे में आ जाई। अब वहाँ तो। तब नेताजी, अब हमें एकर जवाब नाहीं पता है। नहीं पता है? अबहीं तक तो कहत रहो कि हम बहुत बड़ा बुद्धिमान हन, सब बताइ देबे, किशोरी से ज्यादा बुद्धि हमरे पास है, अब का भा? देखो नेताजी, एकर जवाब हमें पता रहा, लेकिन अब्बे ध्यान से उतर गए, नेतागिरी के बात सोचे लागे रहेन ना। अच्छा, अच्छा। हाँ। नेतागिरी इतना आसान है, हलवा होय कि लप से चिम्मच से उठाए, मुंह मा धइ लो गप से, हैं? ये बताओ, पहले तो तू बिना हम लोगन का बताए अपने आप सलाहकार नियुक्त होइ गयो। हाँ, हाँ। बतावत हो कि हमरे बड़ी बुद्धि है, बड़े समझदार हो। बुद्धि तो है ही है नेताजी। नेताजी, ये बताओ, अरे किशोरी लाल आवत है तो पहिले पूछ लेत है कि बैठे नेताजी? आए तुरंत ही गम दे कुर्सी बैठ गए, ई नाहीं पूछेन कि नेताजी बैठ जाए कि ना बैठे। देखो ऐसा, ये चुनाव के एक तो समय है और सारा समय कइ दिहिन नष्ट, तो इन्हें कुछ तो सजा मिलबे करी, हैं? अब ये किशोरी के भाई ना होते तो अब्बा इन्हें तो वही गोली लाग सकत रहा, अरे, जो हिरन का लगा रहा। लेकिन अब तू हो किशोरी लाल के भाई, ये लिए तुम्हें छोटा मोटा सजा देके हम छोड़ देइत है कि आज के बाद जिंदगी में ई गलती कब्बो ना करो। ऐसा है बड़े भइया कि अब आप एक पैर पर पूरे दिन यहीं खड़ा रहो। अरे नेताजी। यहीं खड़ा हो जाओ। ई जुलुम ना करा जाए, हम खड़ा ना होइ पाए अरे जुलुम नाहीं है, माफी तुम्हें दे दिहन समझ लो। और जुलुम हमार बहुत भयानक है। जुलुम जब कइ देबे तब तो फिर खत्म हुइ जाबो महाराज। इसलिए खड़ा हो जाओ एक गोड़े पर आप, आपके लिए यही सही है। ठीक है नेताजी। हाँ, खड़ा हो, जो कहूँ गोड़ नीचे लगायो। अगर कहूँ नीचे आइगा गोड़, तो फिर समझ लो दुनो गोड़ कब्बो भुईं मा ना लागी। अरे नेताजी, कार्यकर्ता लोग के फोन आइगा। कार्यकर्ता नहीं, पहले किशोरी के फोन मिलाओ, कहाँ है? गमछा पहन हीरो बना, हाथ ऊपर कर, हाथ ऊपर कर। नेताजी नमस्कार। नमस्कार, नमस्कार। का बात, ना जल्दी हमें फोन कइ के बुलाइ लिहो? अरे तू आयो काहे नहीं आज? अरे आया ना, एक जने भाई हैं हमरे, वही कहिन हम जाबे सलाह दिए। अच्छा। तो यही वजह से हम कहा जाओ तू ही दे आओ भाई। हाँ, तब या ही नहीं तो। अरे, अरे भइया, अरे नेताजी, इन्हें काहे ऐसे खड़ियाए हो एक गोड़े पे यहाँ? अरे, इन्हें सजा दिए न एक गोड़े पर खड़ा होएक। अरे ये बहुत गलत काम कइ दिहे। अरे नेताजी, माफ कइ दो, हम जानित है ये कुछ ना कइ पइहैं, बैल बुद्धि है एकदम, लेकिन माफ कइ दो, का गलती कइ दिहिन हैं? अरे अब नेताजी छोड़ दो, जैसे आपके बहुत पुरान सलाहकार किशोरी लाल हुए, तो भी ठीक है, ठीक है, कौनो बात नहीं बड़े भइया, ठीक है, सीधा खड़ा हो जाओ। खड़ा हो जाओ। हाँ। कहे थे ना, बात हो या महान, ना समझत हो। अरे ठीक है, ठीक है, कोई बात, ये बैठ जाओ, ये बैठ जाओ, कुर्सी बैठ जाओ। अबहीं तक बैठा रहे हो, अब का भा? बुद्धि ठिकाने आइ गा इनका। आइ गा, आइ गा। अरे नेताजी, का बात रहा? अरे एक ठो छोटा सा सलाह इनसे लेत रहेन। अच्छा। ये बताए नहीं पाइन, तो हम सोचन कि अच्छा तू ही ऊ बतिया बताए दो ना हो तो। इन्हें लागत है कि ये बहुत बड़ा बुद्धिमान है, तो ये तो बताए नहीं पाइन। अब तू का बताओ तो शायद इन्हें पता चले कि तोहरे पास बुद्धि कतना है। अरे नहीं, नहीं, पूछो नेताजी, का दिक्कत है, अरे, सब बताइब। कल्हियाँ सुपुत्र हमरे चला गए रहा जंगल। हाँ, हाँ, हाँ। तो हुआँ एक ठो उन्हें हिरन देखाए गए। हाँ। तो वो एक गोली चलाइन, तो वो एक साथेन हिरन के कान मा भी लाग और पैर मा भी लाग। अब वही हम कल से ही उलझा हन कि एक गोली मारा गा तो, हाँ, एक्कई गोली तुरंते कान मा और पैर मा, ऊपर नीचे कैसे लाग गा? अरे बस अतना से बात नेताजी, ओका सोचे दियो। ऐसा है नेताजी, जौने समय हिरन गोड़े से कान खजवावत रही, वही समय भैया गोली चलाई दिहिन। यही वजह से हिरन के कान में गोली लाग गा और गोड़े में गोली लाग गा। यह बात। अब बात समझ में आवा? हाँ। समझो बड़े भैया? समझ गए, समझ गए नेताजी, समझ गए। समझ गयो? हाँ, हाँ। तो अब समझदार अगर हो तो यहाँ से निकल जाओ और दोबारा सलाहकार बन के ना आ जाइए। हाँ। समझो? हाँ, समझ गए भैया। यही बार रोकत रहन कि भैया तोहरे मान ना है, खेती पाती करो। अच्छा नेताजी, ठीक, नमस्ते। ठीक, ठीक, नमस्कार, नमस्कार। जाओ, जाओ, जाओ। ऐसा है किशोरी। हाँ नेताजी। तुहें भी बता दीत है, अभी दोबारा ना होए के चाहिए ये मेर के गलती। तू हुआँ घरे बैठ जात हो, चुनाव के मौसम है, हाँ। हैं? यहाँ हमें चलेक रहा, निकलेक रहा क्षेत्र में, और तू हुआँ घरे बैठा हो। अब चलो, अच्छा निकलो कल्लू। चलो, हाँ, चलो, चलो, हाँ, चलो, चलो। फटाफट निकलो, ड्राइवर का बोलो गाड़ी निकाले, फट से निकलो सब। अरे, गाड़ी लेके आओ बे। गंगे? हाँ भैया। अब आपन दिन बहुरी गवा। हाँ, हाँ। हाँ? क्योंकि बड़काऊ अपने नेताही करे लग गए। बिल्कुल, हैं? बिल्कुल। ये छोटकौआ तो बेईमान रहा साला। हाँ। ये जान लेव कि लावत रहा चाटू करता कह के, तौने अपन बैंक बैलेंस करत रहा। बात तो एकदम सही के, हैं? वही तो कही गाड़ी, कपड़ा, शरीर, हाँ। बूट, तो हमरे लुंगिन मा हरदम घूमी घूमे था। हैं? जान बची तो लाखों पाए। हैं? लौट के बुद्धू घर को आए। अरे बाबा रे दादा। अरे बड़काऊ। बड़काऊ, का भा? का बा हो? ये गोड़ वोड़। अच्छा, लंगड़ कैसे हो गयो हो? अरे मोरी माई हो। हाँ? अरे भवा का, वका तो बताओ। हाँ। सुनो। हा तेरे के, वाह, वाह, बड़काऊ, वाह। समझ सकित है, तोहरे हालत का समझ सकित है, लेकिन जस तहार उमर बढ़ा, वस तहार दिमाग कम होइ गा। ना, ना, सही कहो, हैं? हाँ, बात सही है। अइसा है, नाहीं है, चिंगे? बिल्कुल सही है। तब भैया, इनका दिमाग कम होइ गा है, ये कुछ हो ना कह पाई, हम्मे लागत है, ये गन्ने वाले काबिल है। हाँ। ऐसा है ना, बड़का, सुनो। हाँ। तो काल हम्मे जाए जो बताई। जा भैया, हाँ? जाओ, तुहूँ जाओ। हम्मे जाए द। जाओ। देखब, ऐसा नचाइत है नेता नूती का कि पता ही ना पाइबो। हमें पूरा विश्वास है भैया कि तू काम इतना अच्छे से करबो। हाँ। नेती नूता सब पीछे छूट जाइए। अब देखो, तोरे इनका आगे। उम्र के तगाजा है ना। हाँ, हाँ, समझो बात का। चलो, कौनो बात ना, करे लिए अफसोस ना करियो। हाँ, जा, जा। काल हम जाबे हो। हाँ? ओहो, हो, गोड़ चलो, अंदर ले चलो हो चिंगी। चलो। ले चलो भैया। अरे राम हो। कल्लू। हाँ भाई। आज कहाँ कहाँ चले के? ढोलपुर, हरमुनियापुर, झझरा, अउर ई का नेताजी, जान नहीं पाइत है, थोड़ा हिंदिया कमजोर है। कालीगंज चौराहा। कालीगंज चौराहा। अरे नेताजी, नमस्कार। के हो भैया? नेताजी, हम आएन हैं ढोलपुर से, किशोरी लाल के छोट भाई हुई। अरे, बैठो तो बैठो। अच्छा, अच्छा। बैठो भाई। अच्छा, किशोरी के भाई हो तो बैठो। अच्छा, प्रचार करावे के लिए आए हो आज? ना ना नेताजी, प्रचार करे लिए नहीं आए हैं, आप बहुत गलत समझ गवा। हैं? किशोरी लाल का कै दिहन रिटायर, और आज से सलाहकार आपके हम हन। नेताजी। हैं? अरे, ये रोज रोज सलाहकार रहे बदली है। अरे, कुछ समझे में ना आवत है, भाई भर मा कुछ विवाद चलत है शायद, कि कल बड़े भाई आइ गे, आज छोटे भाई आइ गे, हैं, सलाहकार बन के। ये बताओ भैया कि सलाहकार नियुक्त के करत है ये आप लोगन के यहाँ? अरे नेताजी, काल्हौ के पूरा टाइम खाए नहीं, आजौ के अब्बे खतम कर दिया है। बात ये है नेताजी कि हमरे भाई भर म बड़ी सुमति है, राम लक्ष्मण शत्रुघ्न भरत चार भाई समझो जोड़ी है बिल्कुल। अच्छा, अच्छा। अब जेके इच्छा जहाँ भा, उनके काम में कोई चले जाए, उनके काम में कोई चला जाए, तो आज उन्हें कहन तू जाव गन्ना गोड़ो, अउर हम्मे भेजो सलाहकारी मा। ऐसा है, राम लक्ष्मण भरत शत्रुघ्न मा से चाहे जे हो। हैं? एक ठो कहावत सुन्यो है? कौन कहावत? जिसका काम उसी को साजे, और करे तो डंडा बाजे। और कोई के डंडा बाजे। हाँ नेताजी। तो जौन जेके काम है ते तौने करो भैया। मने सलाहकार बने चाहे जे मुंह उठाए सलाहकार बन जा। अरे, अरे नेता जी। बुद्धि चाहिए, दिमाग। ऊ बात सही है, लेकिन उनसे कम पढ़े लिखे जानकार नॉलेजदार हन, ऐसा बात नहीं है। या, या, अब याद आवा नेताजी, वह तो सोची तब इनसे कहाँ, ये पहिले आपके मुर्गी फार्मवा मा इन्हीं तो रखे रहेन अंडवा बेचे के लिए। अच्छा, अच्छा। चलो ठीक है, तो बुद्धिमान है तो कौनो बात नहीं है। एक ठो शंका है मन मा। बताओ। वही के जवाब दे दो। बताओ। समझ जाइ कि हाँ, तू से बड़ा बुद्धिमान, हाँ, है खतम। ये पृथ्वी पर सवालै कोई ऐसा नहीं बना जेके जवाब हम न दे पाई। आज फेसबुक पर एक ठो विरोधी हमार हमसे सवाल पूछ लिसि। हाँ। और कहेस ओके जवाब दे दो तो जानी कि बड़का नेता हो। हाँ। तो हम तो किशोरी से पूछे वाले रहन। किशोरी आए ना है तो आप ही जवाब दो भाई। अरे नेताजी, ऐसा है ना, बड़ा मोबाइल तो चलाइत नहीं है, तो फेसबुक का जानकारी नहीं, लेकिन आप सवाल पूछो, जवाब जरूर देबे। वो सवाल हमसे ऐसा पूछे कि दुइ पैर पर तीन आदमी जात देखिस। हाँ? अब बताओ, ये कैसे संभव है कि मात्र दुइ पैर पर तीन आदमी चला जाए? अरे भाई, तीन आदमी के तो छह पैर होएक चाहिए, छह पैर से चलेक चाहिए। हाँ, सही है। लेकिन केवल दुई पैर से वो जात है। ये बताओ, कैसे संभव है? हैं? ये कैसे संभव है कि दुई पैर पर तीन आदमी चला जाई, हैं? ये संभव नहीं, लेकिन रुको, ये तो बहुत छोटी सवाल है, तनिक सोचे देउ, अब्बा उत्तर मिलत है। क्यों रे? हाँ, बाझा है, आ जाओ जल्दी। का भा, का भा? अरे, कुछ अटका है इधर, आवत है मन मा उत्तर वके, लेकिन थोड़ा फंसा है। अच्छा, ठोक लो, ठोक लो। ईंटा दे दे, ईंटा। आएगा, आएगा दिमाग में नेताजी। एक आदमी दो आदमी खटिया पे लादे लिहा जात रहा। खटिया पे लादे लिहा जात रहा? का? ये कैसे संभव है भैया? एक आदमी, खटिया पर दुई मनई बैठ जाए हैं, तो एक आदमी लेके जाए पाई? कर लो। अरे नेताजी, एक आदमी तो बड़ा खटिया होइ तो खटियवे ना संभाल पाई, मनई की तो बाते छोड़ो। नेताजी, ये बताओ कि सलीमा देखत हो कि नहीं देखत हो? कब्बो-कब्बो थोड़ा टाइम कहीं मिल गया जनता के सेवा से अगर। पिक्चर घातक में सनी देओला अपने बाप का नहीं लादे लिहा जात रहा? ऐसे अम्मा एक लादे लिहा जात है, अम्मा दो लादे लिहा जात है। अब का? ई कौन बात होए? हैं? ई कौन बात होए? ई समझ में नहीं आवा। ऐसा संभव ना है, वो पिक्चर होए। हाँ? सामान्य जीवन में बताओ, यही मेर के कोई कैसे ले जाए पाई? पिक्चर ना माना जाए, हाँ? पिक्चर ना माना जाए। पिक्चर ना माना जाए। नेताजी। तब तो भाई नेताजी, हमें तब उत्तर नहीं पता है। हैं? हाँ। हमरे नाक कटा देबो हमार, तुहें उत्तर नहीं पता, विपक्ष के आदमी पूछे से बेइज्जती हो जाए पूरा। हाँ? ए नेताजी, समझ में आएगा, आएगा। ई बताओ, सर्कस नाहीं देखे हो? देखेन काहे नहीं सर्कस? अरे तो वो सर्कस वाला है, एक ठो आदमी रहा, ओके दुइ ठो लड़िके रहे, ओके दुनों लड़िके हाथे से ऐसा बीछी बना चलत रहे और अपना वो दुनों गोड़े से चलत रहा। और का? ये कौन बात होए? अच्छा तो बताओ, सर्कस वाला कितना दूर चला जाए ऐसे बीछी बना-बना? और जब चला जाए 1-2 किलोमीटर। और मान लो 10 किलोमीटर जाए क होए तो? तब तो 10 किलोमीटर चलते देखा होगा वो। हाँ, हाँ। वो कहत रहा कि 10 किलोमीटर तक ऐसे चलते चला गए। हाँ, 10 किलोमीटर? हाँ। अरे नहीं नेताजी, तब तो नहीं पता है। नहीं पता है? नहीं पता है। हाँ, तो अब इन्हें ना छोड़े। हाँ? ये बताओ, हाँ? मने खाला जी के घर समझे हो कि आए के तुरंते भाई भर पहुँच जात हो सलाहकार बन के? अरे, जब एक धेला के बुद्धि नाई है तोहरे पास, हाँ? तो वैसे कैसे आए के पहुँच गए यहाँ सलाहकार बने? ऐसा है, इन्हें का सजा दीन जाए? इन्हें सजा वही भाई वाला इनके दे दो। हैं? हम तो कहित है, नेताजी। नहीं। ज्यादा बड़ा सजा न दियो। हाँ। इन्हें बनाओ मुर्गा। हाँ, तो मुर्गा भी बना दो। इन्हें बनाओ मुर्गा। और फ्राई कराई दो नेताजी, बहुत दिन होइगा, खाबो नहीं। हाँ, तो अरे, फ्राई-व्राई मजाक नहीं, चलो ऐसा है, हाँ? फटाफट सराफत से मुर्गा यहीं बन जाओ। अच्छा, नेताजी। और पूरा दिन मुर्गे बना रहे हो तू, आज 24 घंटा तुम्हें मुर्गे बने रहे के। नेताजी, हमसे गलती होइगा, हमें क्षमा कर दीन जाए, दोबारा ये गलती ना होई। कान पकड़ी थे, बड़ी बेइज्जती होइ जाए। अरे। कल्लू, इन्हें बताइ दो कि क्षमा किया है, तब इतना हल्का सजा दीन है, जानो। किशोरी की वजह से बच गयो, तोहार बड़ा भाई भी बच गयो। हाँ, बोले कि बड़के पोखरम होते। हाँ, तो जान लो, कट जाते। अच्छा। तुरंत कट जाते। नहीं, नहीं। नहीं, नेताजी, पोखरम नहीं, हम मुर्गा तुरंत बना जाए थे। हाँ, ठीक है, बना, मुर्गा बना फट से। चलो। ये, और उठाओ, चूतर उठाओ। लो। हाँ, बस, ऐसा रहो, अगर डाउन भवा, हाँ, तो इधर से गोली भी भाई चल सकत है। ठीक। नेताजी, ठीक है, थोड़ा ना, ठीक है। दिमाग खराब कर देने। समय का बताओ, कहाँ-कहाँ हुआ, फोन करे हो कि नहीं करे हो? फोन करे हन सब। अरे, का किशोरिया का फोन करो, तब कच्चा कह देन बिल्कुल दिमाग। देखो नेताजी, फोन का करे, 15 दिन से पैसा नहीं देता हूँ नेताजी, रिचार्ज क पैसा नहीं रहा, रिचार्ज नहीं डाला बा। अरे, ठीक है, ठीक है। काल 20,000 रुपया कर्जा लइके दिया है कार्यकर्ता लोगन का। हेलो। हाँ नेताजी, नमस्कार। अरे कहाँ रहे उतना देर से? मने जनसभा बंद कइ दी, हार जाई चुनाव अबकी? अरे भाई, तो हमरे आए रहा, का भा, मिले ना आपसे? वाह देखो, वाह, देखो भाई, अब भाई तो रहे। कहाँ है? अरे, अब का भाई, नहीं, का है यही में बनाए दियो नेताजी? अरे इन्हें शोले सब वो गब्बर फिल्म दिखावत रहे नेताजी का। एक से एक बेवकूफ पाले हो, इन्हें कहाँ भेज देते हो, हैं? अरे का करी, हम जानी नाहीं पाए कब ई चला आवा, हम तो औते रहे। औते रहे हो? बैठो, बैठो, बैठो। इतना देर का आयो है? अरे का गलती कर दीन ये, नेताजी? ये बहुत बड़ी गलती कइ दीन। विपक्ष का एक ठो नेता हमसे सवाल पूछ लीस, हाँ? ओके जवाब नहीं दे पाएन ना, सोचेन ना अब तू एबो, तो फेसबुक पे यहाँ जौन है, तू जवाब दे देहो, फेसबुक पे वो पूछ रहा, काल मैसेज डालिस ही। अरे बताओ, बताओ, तुरंते जवाब देउ उन्हें, काहे देरी रखो? जवाब उन्हें, सवाल ई है, देखो कि तीन आदमी दुई गोड़े पर चलते जात है, हाँ। ई बताओ कैसे संभव है? साला दिमागे नहीं काम कर रहा, तीन आदमी के छह गोड़ है। यही नहीं बताई पायो? अरे, कहाँ बताई पाए? तो अपने आँखें से हम देखा है। हैं? अरे हमरे गाँव जौन चौगैबा है, हैं? वो अपने दुई लड़कन का कांधे बैठाए लिहा जात रहा मेला देखावे। तो देखो तीन आदमी, दुई गोड़। ए, तेरे की साला, ये तो इतना तो, ये तो बप्पो हमार हम्मे देखाइन ना बचपन मा मेला ऐसे? नहीं, नहीं, ई दशहरा वाला। नहीं, तो ये कैसे? अरे भेजो जवाब, भेजो तुरंत, कमजोर हो नहीं कोई से। नेता जी। हैं? तो लड़कन का कौन जोड़? बात तो बड़ा का कहे थे। अरे आदमी वही भा भाई। ये आदमी भा यार, कल्लू तो नहीं समझा था बात का। जैसे समझ लो कि बजरंग बली राम लक्ष्मण का कांधे बैठा लिया जाता है। हाँ, अब बताओ, अब तो मनबो? हाँ, हाँ, तीन सही आदमी, दो गोड़। यही समझ में आया, ये बताते हैं कि टिकटी उठाया जात रहा। सनी देओलवा अपने बप्पा का, अमरीश पुरी का। अरे नेताजी। हैं? ऐसा है, माफ कइ दो, माफ कइ दो, ये अनजान है, का बताई, चला आवा, नहीं समझ पाई। नेताजी। नहीं, इनके मुराहे थोड़े ढील हो जाते हो, गाड़ी संझा में भर रहा है, ढिला दो। संझा भर रहा है। हैं? संझा भर रहा है। अरे। नहीं, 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 रहे देउ, नहीं जानकार है, का बताई, नहीं माने, चला आवा, हमें का पता ही आवा है। ठीक है, अच्छा, अब कहा था किशोरी के होते हैं, उठ जाओ। उठ जाओ भैया, उठ जाओ। ए, उठा हो। का भा? अरे दादा। तुम्हें बताई थे कि नहीं जाने पाई हो, तो वहाँ कहाँ, काहे भाग गया हो? अरे बड़का गलती भइगा हो। अच्छा, ऐसा इनसे कह दो घरे जाए। भाग, भाग, इनसे कह दो घरे जाए। भाग। भाग घरे। दोबारा ये सब बेवकूफी करे ना आयो। अरे तेरे। समझाए लो ये सब का बेवकूफी। नेताजी। नेचर हमार भुलाए गयो का? अरे बैनर छप गया है। अब का लगवावे के आदमी बलवाओ, लगवाइ दीन जाए। चलो पहले जौन जनसभा करे के है, फोन करो। नेताजी ऐसा है, अब हमें 5 लाख रुपया दइ दो भाई, अपने जेबी से कितना दिन चुनाव में लगाइ पाए? अरे का देवाओ जौन देख होए का। ठीक है यार। दिमाग ना खराब करो कल्लू। चलो बताइए, चलो चला जाए, नहीं तो वहाँ मन टेंशन लगा दिया। अरे गाड़ी वाड़ी निकलवायो कि पहले में चल दी। भैया ड्राइवर बुलाओ। काल हुआ खार है ना आधा घंटा। गाड़ी बढ़ाओ। चलो, चलो, अब गाड़ी बढ़ाओ नेताजी, चलो बताइए। आओ। अरे बड़कऊ, तनी नीक से पहटो हो। पहटे त है बाबू, अब कितना नीक से पहट दी। अरे दादा, अरे दादा, ओहो। अरे या। अरे दादा। अरे, का भा भैया, का भा? अरे दादा, अब ना पूछो हाल, दोबारा नेता हियाँ ना जाबे, कसम खाई लिया बाप। का भे? ओहो, आओ बताई भैया। बोलो। ओहो। बैठा है। बस, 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 अब हम समझ गए। आय? ई तोहरन के बस की बात नाहीं है। इनके तो उमर होइ गए, अब तोहर खेते म काम करत, ई दिमाग जउन है ना, एमे लाख लाग गए है। अरे तो का अबकी तू जाबे हो? अरे कौनो चारा ना है, और हम ना ही जाए। ना जायो, ना जायो। ना जाए, हम हो कहे सचिन के जाए हो ना। अरे चुपाव यार, तोहरन के दिमाग में लग चुका है जंग। हाँ। एक ठु छोटी छोटी बात नाहीं बताइ पावत हो। हाँ। हम्मे जाए दो, हम्मे देखो झंडा गाड़ के तब आइब। ना, ना, जाओ, जरूर जाओ, तू रेड़ गाड़ के अइबो, हमें पता है। रेड़ ना, झंडा गाड़ के, झंडा। जाओ। चलो ठीक है, यह जून आराम करो। हाँ। काल हम ड्यूटी देइके आइथे हुवाँ। अरे हम्मे तो डर लागत है कि झंडवा कहूँ और ना गाड़। अच्छा, चलो यार, हम सब और दूसरा कहाँ का गाड़ दिया, का हमें हल्का लिया हो तोहरे। अरे दादा। तोर ना ठिकाना। ओहो। ना ठिकाना, ये तोहरे के उमर होइ गया है ना। ओहो। कल्लू। हाँ। आज व्यवस्था बहुत टाइट रखे, मंत्री जी आवत है, कम से कम 10,000 आदमी उतार देउ मैदान मा। नेताजी। हैं? पाँच ट्राली आदमी भेज चुका, दो ट्राली लगा है। दो ट्राली? अरे, इतने में काम ना होई। हाँ। कम से कम 100 ट्राली मनई चाही। अरे, मनई कमे ना रहे। नेताजी, राम राम। राम राम, राम राम। ये देखो, लड़िका आइगा। हाँ। ये का ट्राली, कौन ट्राली का दियो है? अरे यार, तू है जॉन डियर ट्रैक्टर जाओ, ऊपर जाओ, बैठो, नाश्ता पानी सब हुआ रखा है। हाँ, हाँ। बिल्ला, बैनर। बिल्ला बैनर सब है, टोपी लगा लियो बेटा, हैं? अरे नेताजी सुना जाए। हैं? हम प्रचार में जाए खत्ती नाहीं आएन है। हाँ। आपके सलाहकार होई नवा हम। हैं? सलाहकार? किशोरी के लागत है ये भाई हुए। हाँ, हाँ, सही कहे, सही कहे। हमें लागत है। भैया। किशोरिया का बहुत दिमाग खराब होगा। हाँ। वहका नौकरी से निकाले के पड़ी। अच्छा भैया, तू बताओ, तोरे कितना बुद्धि है? अब देखव नेताजी, जइसे हमार बड़े भइया किशोरी है ना, उनके केतना बुद्धि है, उनसे एतना से एतना हमरे बुद्धि है। तोहरे पास तो बुद्धि ज्यादा है, हमें तो तू थारू लागत है। जैसे किशोरी के मान लो 1.5 किलो बुद्धि है, तो तोहरे कितना है? तो हमरे 2.5 किलो होई। हाँ? यह बुद्धिमान देखे ये बहुत ज्यादा बुद्धि है भाई, सीना नीचे कर लो, नहीं तो टूट जाए। ऐसा है, टेंशन बहुत रहा, थोड़ा सा हल्का करे मौका मिल गया। तू ट्राली सारा व्यवस्था है? व्यवस्था पूरा नेताजी है, तू टेंशन ना लो, अगर 50,000 मनई ना उतारा तो। रिचार्ज डलाए दियो ना? हाँ, रिचार्ज डलाए मोबाइल में। तो फट से फोन, फोन करो, तब तक इन्हें ले चलो हुआ, आओ, चलो। हाँ, चलो, थोड़ा सा तूसे बात कीन जाए। हाँ, चलो, चलो, नेताजी। तो बुद्धिमान तो तू फोनवा करो, अब ताकत का? फोनवा, नेताजी का बताई, लड़का काल पानी मोबाइल बाज दे, मोबाइल फूट गा, खराब हो गया। हो, बड़े लत्ता जाले, हमरे से फोन करो। लाओ। फोन करो सारा, कम से कम 20 बस और 100 ट्राली उतर जाए के चाहिए हुआ मैदान में। आओ। हाँ भैया, बस वाले। का नाम है भैया आपके? हमारा नाम है चिंगी, नेताजी। ऐसा है हाँ नेताजी। के बाद से तो तू हमार सलाहकार होइगो भाई। बिल्कुल, बिल्कुल नेताजी। बुद्धिमान है ये कल्लू। हाँ, बहुत ज्यादा, 2.5 किलो बुद्धि जब उनके है। ये तो जैसे ही कहूँ चलो तैसे ये काँव काँव करे लागत है कौआ। हाँ। ये ना मनी है। हैं? सोचित है इन्हें खतम ना कर, मरवा दीन जाए सारा कौआ। तब मरवाए कैसे दिया जाए नेताजी, कुछ उपाय करे पड़ी कि ऐसे चाहे जस मार दे तो। नहीं, वैसे ना पता चली, पहले तो पता चलो ये है कितना कौआ अपने। ये बताओ कि अपने इलाका में, हमरे पूरे क्षेत्र में कितना कौआ हुइहैं? कौआ? हाँ। वैसे कौआ तो नेताजी बहुत हैं। हाँ, नहीं, बहुत तो है तो हमहू जानते हैं, लेकिन एक अंदाजा तुम्हें होई कितना कौआ हुइहैं, जैसे गिन के भाई बताए दो और तुरंत हम जौन है उन्हें खतम करे के उपाय तो नोटिस जारी कर दी, खतम होइ जाए कि इतना कौआ है, वही हिसाब से पैसा निकाल दी। देखो नेताजी, ऐसा है, हैं? बिना गार्ड वार्ड रहता है, निकल पड़ता हूँ, यही हमें डर लागत है, कोई गोली मार दे, सीना, तब का होई? कुछ नहीं, ठीक है। का बा, पता चला कुछ? ना, ना, बस पता लगाइत है नेताजी, पता गिनते हैं। भैया, नेताजी, हैं? बस, बस, गिनते हैं नेताजी। ज्यादा समय ना गिनो, जैसे मंत्री जी आवत है, हुआ जाए का है हमें लोग का। हाँ, जैसे दिन भर कौआ ना गिनो। थोड़ा बताओ कितना है, तुम्हें पता नहीं, अभी तक गिनबे नहीं कियो रहा। चला आयो सलाहकार बने। नेताजी, तनी गिने में कठिनाई होत है, थोड़ा ज्यादा है यार, कौआ ना। किशोरी का फोन लगाओ, किशोरी का फोन लगाओ। देर होता है हुआ। हेलो। अरे यार किशोरी, तो केका केका भेज देतो भैया, जल्दी आओ बाबू। आवत है नेताजी, आवत है। कहाँ पहुँचे, कहाँ है? अरे काता कार्यालय फंड, अब तू हम लोग इधर चला आए हैं। अच्छा, ठीक है। तू उड़ा जात है। ठीक, कैसे में आ जाता है, वहाँ दिमाग खराब करे तो मंत्री जी। चलो, चल, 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 चलो, चलो। हाँ, दौड़े रहो। नेताजी, अब रुक जाई। चलो, हैं? चलो। अरे, 24 घंटा तुम्हें ऐसे दौड़े क्या आज? अरे, नेताजी। हैं? नमस्कार। अरे, नमस्कार। ई काहे भैया हमें दौड़ा है? ई का गलती कई दी साहब? हैं? का गलती कई दी थे? उठो, उठो, उठो। अरे, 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 रहै दे, नेताजी। माफ कर दे, का कह दे थे नेताजी? माफ ना हो सकता है, अब ये दौड़िहै आज 24 घंटा। नेताजी, इनसे ये पूछ लो कि बेटा, ये सलाहकार का नौकरी करना चाहता है कि छोड़ना चाहता है, तो ये फिर बताइए। तुम्हें ये ना करे के होए, तो हम दूसर रखी कि चुनौवा हार जाए तोरे वजह से। अरे नहीं नेताजी, ये बात से गलती ना होई। हैं? आज से जान लो, हम टाइम टू टाइम आई जाबे, ये सब मानत नहीं रहे, खैहत करे रहे कि हम बहुत बड़ा सलाहकार हन। हाँ। तो कहा जाओ भैया सलाह दे दो तू। चला, ए, उठो, उठो, चलो, दौड़े, दौड़े रह। अरे, अरे, हेलो। नेताजी, अरे, माफ करो, बताओ। रहाई दो, रहाई दो, रहाई दो, मर जाए तो देखा था लोटत पेटत है। अरे, नेताजी। दोबारा गलती तो ना करिहै, जब तक लोटिहै पेटिहै ना। अरे, एक जिंदगी, उठो। का बा हो? अब, उठो। अब सलाह देबो? बनबो सलाहकार बने खे? ना नेताजी, अब जिंदगी में हम खाली गन्ने गोड़ब, कौनो गन्ना गोड़बो तो ठीक है, इनका सवलिया बताए दो, का पूछेन ना। अरे भैया, नेताजी पूछेन ना कि अपने ये क्षेत्र में कितना कौआ है? हाँ? अरे, बस अतना ही नहीं जान पाएव नेताजी। नाहीं जान पाए तब्बे तो पूछेन। अरे, 90,999 कौआ है कुल। हैं? एकदम गिना चुना है हो। गिना चुना है? तब। अच्छा, कैसा गिना चुना है? मान लो किशोरी कहूँ यक्को ठो ज्यादा ठहर गए तो? अरे नहीं नेताजी, ज्यादा ठहरी नहीं सकत है। हैं? और अगर मान लीन यक्को दू ठो ज्यादा ठहरी गए, तो जान ले दूसरे लोकसभा से आए हैं। हैं? दूसरे क्षेत्र से आए हैं? हाँ। और मान लो कम ठहर गए भाई तो? और अगर कम ठहरी गए, तो जान ले अपने मा से दूसरे मा चला गए। तो ये बता दो, तुम्हें इतना कंफर्म कैसे पता है नेताजी? अरे भैया, हाँ। कल्लू, सब गणना करवाया है। कौन गणना कराई दियो भैया? जब सरकार मनई के गणना करवावत रहा, हाँ, जनगणना, हाँ, हाँ। तब हम कौआ गणना करवावत रहेन ना। अरे भाई, बस। एक साथे दुई काम करत रहेन, अपन गिना करत रहेन यह अलंग ओह अलंग और कार्यकर्ता भी लगाए रहेन। का हो चिंगी? तुम्हें पता चला कुछ? हाँ, जान गए नेताजी। हैं? जान गए। ठीक है, यही बुद्धि होए, यही बुद्धि होए, यही की वजह से इन्हें सलाहकार रखे हन। और तुम्हें लोगन का जूता मारे के मन करत है। ठीक है, अब निकल जाओ। ए, भाग रे, भाग, भाग। निकल जाओ यहाँ से। रे, भाग। दोबारा ना है सलाहकार बने। नेताजी, नेताजी। वाह किशोरी, मान गए तोहार बुद्धि भाई, मान गए। अरे। अरे, आवत होइहैं मंत्री जी, अब चला जाए, नहीं तो देर हो जाए। ठीक है। कोई बात नहीं, सारा व्यवस्था करे हो। अरे, सब पूरा व्यवस्था है वहाँ, मैं पूरा बता रहा है कि टेंट, माइक, व्यवस्था के पूरा लगा हो। कुर्सी सब लगा है, ठीक है, चलो, खाली चलो। कल्लू, गाड़ी निकलवाओ, गाड़ी निकलवाओ, चलो फटाफट। चला जाए कार्यालय पे, अब गाड़ी का है कि उधर से रास्ता घूमत ना है, कार्यालय पे चला जाए। कार्यालय में, अरे, कल्लू, गाड़ी छोटी वाली लेके आओ, लेकिन गाड़ी लेके आओ, कितना दूर हम पैदल चलबे भाई, मैं आज चुनाव तो लड़ा है। देर हो जाए नेताजी, वहाँ फीता भी काटे के ना मंत्री जी का। चलो, चलो, चलो।